Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, da den yuu ya, a dei ya, da i programa e waka kon miti yu, di u e kai Wiki. A sama di e tyai a programa ya kon miti yu, na Robbie Dadu Amain. A telefoonnummer di i sa bereik mi na 8607080. Ete wan leisi, 8607080. Den sama di wani sabi pe a kantoo de, di i si schuins abrasi fu SZF apotheek na Frederik Derbystraat, in de buurt pe den taxi bai, a Albina taxi e stop. Di i si doo de, i akisi fu meneer Amain, a kantoo fi en, da den soi kaba. U e sende wan odi gi ala den gaaman fu den libaliba. Ede kabiten, basiya, foluku, yonkuu, gaandi, uman anga man. Soseefi den Ingii baala fu wi tu, anga ala den gaaman, den kabiten fu den, anga ala sama fu den libaliba tu. Den sama di lasi wan sama fu den, u e kee pina pala te go doo, a nái kaba gi wi. Te a miti yu, go na a taawan, gaan dyumadye, poti ede na a wan. Problema mu kon a u mindii. Den sama di lasi wan sama fu den ete wan leisi, u e kee pina. Den sama di siki, u e begi Gadu gi den fu den sa opo kon taampu tapu den futu baka fu wooko anga i, bika u abi den fanowdu. I tiba sua buulu, ma i mu opo taampu. Arkiman, ala den sama di e sende reactie kon, a bun. Ma i kan abonneer tu. Di i si go a subscribe na den Ingii sani, druk wan sani de tya, i kan abonneer tapu a programa ya. Te i abonneer, dan a de fu mi e sende gi i dya. Solanga mi meke a programa, da i e kisi en. En i kan like tu. Efu i like, aantal like, wantu moo, u wani go a wan taa niveau. U wani tan na a niveau ya moo. U wani moderniseer, du wanlo sani, ma ai du anga aantal sama di abonneer anga omen sama like. Te leki now, fa u luku, ai go, bika dunsu, u e pasa dunsu e gwe. Arkiman, san u o du tide? Tyaipi sani de fu du. Ma fosi u go doo, ofu u á e doo ete, fosi u go moo faawe, u go diingi wan mofu wataa, aliki wan poku, da u o kon a i baka. A sama e de a Saanan e lei taki a bai dyali a Olanti kondee. Boo fu a timi ai biibi, ye. Ye de a Saanan e lei taki i abi dyali a Faansi kondee, i abi Faansi pampila o. A timi ai biibi, ye. Taawan e komoto a Saanan ya, da a go go kibii a Faansi kondee, da a lei taki a be de a Olanti o, fu so a be de na Amerika o. Boo fu a timi ai biibi, ye. Bika ye lei tumisi, mi e si mindii fesi kele. Ma boo fu a timi nái si, ye. A dati meke u libisama, u mu koni anga boo fu a timi, ma u á mu koni anga mindii fesi o. A timi ai biibi, ya. A timi ai biibi, ye. A timi ai biibi, ye. A timi ai biibi, ye. Boo fu a timi ai biibi, ye, mba. A timi ai biibi, ye. Ai lobi anga ya, faki ya baka. A timi ai biibi, ye. Ai nyan anga ya, faki yo ya. A timi ai biibi, ye. Ai nyan anga ya, faki yo. A timi ai biibi, ye. We den pikin di abi den mma, ye. A timi ai biibi, ye. Wan teke bai a tyai kon a osu. A timi ai biibi, ye. A bai a fii den nyoki, ye. A timi ai biibi, ye. Ai kon pe lobi ai man o teke. A timi ai biibi, ye. Swagi seefi e teke swagi. A timi ai biibi, ye. A timi ai biibi, ba. A timi ai biibi, ye. Taigi gaanman anga songi mi, ye, ye. A timi ai biibi, ye. Anga anda dada anga songba. A timi ai biibi, ye. We Pawulu a be na sa so mi taki. A timi ai biibi, ye. Umba lelo ni na so mi taki. A timi ai biibi, ye. Ye sambele ma na so mi singi. A timi ai biibi, ye. Ye sa na o ma so mi singi. A timi ai biibi, ye. Oloko fa wo ye taampu ya ba. A timi ai biibi, ye. O we na bi fa na kon tapu ya. A timi ai biibi, ye. Baba sa ga be loko na mo. A timi ai biibi, ye. A taki jumbi pai, jumbi, jumbi pai lada. A timi ai biibi, ye. Gadu sabi fu saide. A timi ai biibi, ye. Dagu dyanka so a mi dyede. A timi ai biibi, ye. Masa Gadu mi e biibi ba. A timi ai Taki man di meti be go suku wan uman. Baa Dagu, Baa Dia anga Baa Koo, Sekrepatu, schildpad. En ala sama sabi taki Koo na saafi meti. Terwijl den tu taa meti de, Baa Dia anga Baa Dagu, fosi i denki, den doo. Da a uman nen be de Selina. Dan fosi yu o go begi a uman, da a uman de a bijvoorbeeld u de a ya, foto ya, centrum, da a uman de a Lelydorp. Da na sama fosi doo, a nái go anga moi, a nái go anga sama moni, ai go anga sama fosi doo. Arkiman, ne den o go suku a uman. Enke fa mi be taigi kaba, da i mu singi. Baa Dagu bali: Ho, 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 Selina. Ho, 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 Selina. Kata mi á be wai Selina, betee mi dede Selina. Da yu o akisi taki, fa Baa Dia bali? Dia bali: Kpen, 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 Selina. Kpen, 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 Selina. Kata mi á be wai Selina, betee mi dede Selina. Baa Koo á bali. Ai lolo fi en. Namo Dia lon kaba. Blab, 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 blab. Den taki a Dia si wan kasaba goon fu wan sama. A de ape e nyanmi en kasaba fi en. Sekrepatu e kon kukru. Kpokpro. Kpokpro, a taki: Kusa, Baa Koo e meke de. Enke a pasa komoto go anda. Dadelijk mi e go lon pasa en. Dia lon fab. Dia pasa. Dagu lon vub. Fa i si Dagu lon te, pasa gwe omen. A si wan bon. A de ape, enke Koo komoto de ya, a de ape e nyanmi en bon. Kwe kakrap. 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 Kpen, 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 Selina, den e singi. Kata mi á be wai Selina, betee mi dede Selina. Ala man e lon. Koo seefi, Koo bali tu. A man singi, na a seefi singi di den taawan singi, enseefi e singi. Namo den lon baa. Den lon te a fika 3 meter. Dagu fende wan bon, ai kaw en. Dia fende wan sama kasaba goon, a de ape e nyan den yonku kasaba fu den sama. Mi á sabi san pasa anga Dia, mi á sabi san pasa anga Dagu. Koo go, a fende a uman. A ten di den e lon go moo, di den e yee tutu e boo: Pen, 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 Dia wiki. Dagu losi bon towe. Di den go luku, Baa Koo toow anga Selina. A heri lon di den be snel moo Koo. Bika i no kan vergelijk Koo anga Dagu. I no kan vergelijk Koo anga Dia. Ma arkiman, ná snelheid e bepaal na sai man. Na te i swaki, da i mu wooko anga ede. Koo be wooko anga ede, en Koo no siibi. Wi enke busikondee nownow, wi e siibi. Wi á sabi san wi wani. Terwijl a taa man e seeka en sani, e meke moiti, e du ala sani fu fufuu. E seeka den sama fi en, poti a peesi peesi. Wi de ya e nyan bon. Wi de ya e nyan kasaba uwii. A Koo, ai kroipi fu te a doo. Di wan yuu opo, di wan yuu a yuu kiin, baka 26 mei, a pasa wan yuu kiin. Daarom, arkiman, i mu luku nownow. Di taawan be e tyai moni e go, mi á taki a bun, i be e ligeli. Ma nownow na moni yu e paati. Solanga yu e paati moni gi wan sama fu du wan sani gi yu, dati wani taki, i si taki yu á e go a bun moo, dati wani taki, a leti enke te yu e tyai kaw, ofu a kaw yu e tyai en go fu go na abattoir, da ai kaka, i poli en sikin. Dati wani taki yu á de zeker fi iseefi moo. Yu e twijfel. Yu e si kaa taki a nái go bun. Ma kondeeman, mi kan wani taigi u. Ná den moni. Somen wan fu den e paati moni, den ná e moni. Na mi anga i belasting fu den tyai kon teke nyan. Fu den tyai wan moni kon gi yu, teke en da i nyan. Ma san i mu sabi, i mu sabi taki a moni de ná o man puu yu a 5 yali pina. A moni de, daarom meke mi e taki, son leisi yu e denki taki yu e onderschat en. Ma te i de a nowtu, ne sama kon anga den sani de yu o teke, ma teke da i sabi taki na a pina di den be e pina i fu ala den yali. Daarom arkiman, da mi akisi u taki pe u de. Arkiman, pe u de. Arkiman, da i du, yu e fii, da te mamanten fosi i go a kantoo, da yu e go taampu a wan sikoo. Wan sikoo pe beina soso baaka buba e kon. Da te i sidon, da yu e si a yu uwii kon anga en roti verpak. Da a kon towe en na a tonba gi a Sineisi. Da den sama fu mi de a rei. Eerste rij, eerste baki kaba. Roti di yu á sabi fa a verpak, roti di yu á sabi fa a meke, dan ai kaba snel snel. Sowel a lumpia, ala sani. Na u e gudu den. Arkiman, fa a be sa denki anga mi, taki i be go a wenki, a u sani, da i bai wan pisi sawtu fisi, da i meke wan pisi sawtu fisi anga en, da i poti en a ini beele, ofu wan taa sani, whatever, ofu wan taa sani, da i poti en a ini beele. Da i gi i pikin. Den yu uwii, weinigi yu uwii di kon bai sani. Den á bai a roti, den á bai a lumpia, den á bai a somosa, den bai wan bataa wataa, ne den gwe, bika den tyai den beele a osu. Arkiman, dati mi e meke mi taigi taki ekonomi, meke ekonomi nái bigi a te i bigi. Ai bigi a te i nyoni. Altijd na u e gudu den. Arkiman, fu na yu be e tyai sani go poti so, i denki den be o bai en? Efu na yu be e meke sani e poti, en luku busikondee seefi a taanga fu u bai sani a busikondee. Ma u e fitoow, u e nyan a doose makkelijk, leti enke fa mi be taki kaba. U enke busikondee sama, da mi e hali a lijn go miti u enke manengee. Ogii, a uman á mu go a ini ijskasi, bika a á wasi. A uman á mu du disi, bika mi á taki i mu du en, bika te a uman go a se, a go a munu osu, dati a taa sani. Ma du fu wi, efi i taki i nái nyan mi a tyobo fi i o nyan osu, da yu e komoto da yu o nyan mi a tyobo a doose. Bika a weti uman, a yampanii, i si a yu uwii, nái go a doo, a nái go a sikin busi. Den nái menstrueer. A busikondee uman wawan e menstrueer. Den taa nasi nái menstrueer. Daarom meke te u e ligeli, u e ligeli anga a uman fu u a osu. U e ligeli anga en a osu, u e ligeli, ma te u komoto a doose, da san u nái du a osu, a dati u e go du a doo. San u nái du a osu, a dati u e go du a doo. Bika den á gei wi, den betee moo wi. Yu e opo borsu, i fende weti uman. Yu e opo borsu, i fende disi, i fende gaantan uwii. Ma a busikondee uman, ne en mu du ala sani, ne en mu de saafu, bika busikondee uman ná sama. Arkiman, da wi, u mu sabi tu fa wi e taki anga, fa mma anga dda e taki anga denseefi a pe pikinengee de. Arkiman, u no kan, yu mma anga i dda, ofu yu mma anga en pikin, u de no a kai meningsverschil, da yu enke ppa go, da na a pe a pikin de yu e ligeli. Soseefi tu. Efu den pikin e si taki yu e kosi den mma a den fesi, i ná a lesipeki gi den mma, den ná o abi lesipeki gi den mma, den ná o abi lesipeki gi den uman fu den. Da i mu akisi iseefi efu yu a manengee. Efu yu e mu akisi iseefi fu na nen yu e yeepi tyai wan taawan taki yu a manengee. Bika i akisi iseefi sowtu bijdrage yu e lever. A fa den pikin e si u e libi. Daarom meke mi e taki nomo taki u e taki na den pikin, den disi, nei, ná den pikin, na wi. Bika yu e yonkuu fosi da i kon gaandi, nái gaandi da i yonkuu. Efu den á leli en a yu, den o taki efu lesipeki á de a osu, da fa yu e verwacht en, fa yu e taki, yu anga uman anga man, fa u e taki anga useefi. Son leisi uman anga man e taki ya, na karate, den e naki gbai gbai, kosi denseefi. U kan abi wan pikin meningsverschil, ma kisi yu uman ofu kisi yu man, kosi en bee seefi i pikin. Mevrouw, yu o denki taki na a man yu e mesandi. Ma ná a man wawan, den pikin fi i tu. Manengee, yu o denki na a uman yu e mesandi, ma ná den uman wawan, den pikin fi i tu. Bika a fa mi dda e du en, mi o du en. A fa mi mma e du en, mi o du en. Meke wi sabi fa wi e go anga useefi. Meke wi sabi fa wi e paki sani aan. Arkiman, son sani wi e du ya, libisama e du sani omen fasi. Yu e du sani om sama ain. Fu sama mu si taki yu e yeepi a taawan. Son sama e yeepi sama a ini a ati. Sama ná a fu si. Mi sabi wan kolega fu mi, sensi a abi, a e kisi a pensioen, a AOV, sorry, na 20 yali kaba. Noiti a teke a AOV, a e gi tehuizen, pootiman osu. 60 yali. Ma noiti a kon a kolanti, noiti a teke radio ofu telefisi kon taki taki a so a e gi. Arkiman, fa mi de ya, mi á e du ipi. Ma wantu yali, bedrijf be e gi mi moni. Da mi e poti de helft fu mi saka. A omen pakket mi be e paati. A omen sikoo tasi mi be e gi. Ma noiti mi tyai en kon a telefisi. Noiti mi tyai en kon a radio. Daarom meke noiti i mu akisi taki san a taawan de e gi. I sabi omen bedrijf de ya e yeepi pootiman? I sabi omen bedrijf de nownow a goontapu, a Saanan ya, san e yeepi sama, ma den nái kon a radio. Den nái tyai en kon a telefisi. Da mi e denki a ini Lukas, mi biibi, 21 vers 1 tot en met 4. Pe Jezus be de a ini a tempel. I sabi taki a tempel be abi schatkist fu, da pe i be e pai. I be e go, da i pai. Na pai i e pai, i e gi moni, a fu a ini a keliki. Ne Jezus sidon anga den disipel fi en, ne wan pooti frow kon. Ne a poti 2 sensi. Weinig moni o. Den taawan poti omen ondoo ondoo. Ne Jezus akisi den disipel fi en taki: Sama poti moo ipi? Den disipel taki: We, Jezus, a den taawan di poti omen ondoo ondoo. Jezus taki: Nee. A sama, a frow de, a pooti frow de, na sama e yeepi en, a nái wooko. A moni, i si a moni di a poti de, na ala en moni di a be abi, ne a poti de. A ná a taawan. Ala den taawan di poti na fu san den man di abi en te overtollig, fa den gi de, den á si enke den gi neks. Bika den abi omen miliyun miliyun ete. Ma i si a uman de, a dati a gi. Fa i e gi, i e gi. Daarom meke noiti wan sama mu gi wan sani da i taki a weinig. Omdat a wan di e gi dyowdyow de, a nái fii taki ai gi, bika a abi ipi. Ma wan man di e wooko, pootiman, ne a taki na pooti so, ne a gi, soms ai gi anga en hii ati. En den sama di e gi anga en hii ati, a nái suku sani a yu. A gi ai gi. Ma somen taawan ya e gi, a sani ai suku a i. Den dei ya pakket e paati anga duizend na dollars, SRD. Onten a be e gi en? Omen yali langa a gi en? En onten a gi en? Waar, wanneer en hoe? Onten, fa? Onten, fa en omen, onten a gi en? A gi en fi i sa stem gi en. Omdat a wani i stem 5 yali baka, da a o tan 4 yali anga 8 mun baka fosi a o kon a i baka. Dati mi be e taigi u taki gwana politiek, kaape politiek, ai meke i towe, a á sabi fa i nyan, a á sabi fa i diingi, da baka 5 yali da a kon luku yu. Efu na dati i wani, a de a yu. Efu na dati i wani, mi taigi i taki te den tyai kon, teke, ma a teke di i o teke de, ne i fii taki na dati i mu du, fu go stem gi den, fi i pikin anga i pikin pikin kon a ini a libi baka di yu á be wani, a de a yu. Mi lobi a man, i daadu fa mi sidon ya. Ná abi i wisi, ná abi i ogii ati, ná abi i zondu. Mi e taigi yu. Mi e taki yu á mu teke. Teke, dati wani taki den e pee anga i ferstan. Den e si yu enke noti. Den e si a buba ya enke noti. A kruimel na fi yu. Di den nyan towe na a tafaa, a á kai na a tafaa tapu, a kai a doti, ne na dati a fi i. Efu i wani taki a dati a fi i, i teke, da i go stem baka gi den, a de a yu. A de a yu fi i pikin pikin, bika den ten di e kon, den ten di e kon. Ala fasi, den o waka over dede kon a yu. Den o waka over dede kon a yu. Efu na wan toilet i kai den, mi be taki kaa, efu i kai den fu den kon kiin, den sama di yu á be e si noiti, den o kon kiin en. Be na den e figi i bele gi i. Fu te den kaba, fu 5 yali yu á si den moo. Fu baka dati den kon a i. Ma efu i fii taki na a moni de, anga a pakket di den e gi i de, ne i mu teke fu poti i ontwikkeling, fu poti i biibi, fu poti i toekomst gi den baka 5 yali, a de a yu. A á de a mi. Bika fa mi moni, fa mi a man sidon ya, ná bigi mofu, ma mi bigin na a laatste trap fu pina. Mi á komoto a wan helikopter kon a tapu. Ala den trap fu pina mi waka. En na a nen fu Gadu anga ala den yeepi, mi ná o go ape moo. Bika te mi o go baka, da mi o fende a pasi di mi be waka kon ya. Ma taawan, anga helikopter den teke den na pina kon poti. Da te den fadon, den á man opo moo fu kon. Ma mi, fa mi de, anga nen fu Gadu, mi dati mi waka, di mi e waka e kon, mi sabi a pasi pe mi waka, mi futu maiki. A futu di mi waka a ini a tokotoko maiki en. Fu di mi o daai gwe baka fu mi si en. En da ala den sama di mi be e kren kon, di mi be e taki anga den, te mi o daai baka mi o go taki anga den. Efu na dati i wani, ne den noiti den be si i. Ne den e poti i libi gi den fu 1000 SRD anga wantu pakket, a de a yu. Ma te a miti yu, da mi ná abi i zondu, bika mi be taigi i. Arkiman, fa u de a goontapu ya, a goontapu di u de a ini ya. Arkiman, u o go aliki wan poku, da u o kon a i baka. U o go teke wan mofu wataa o, bika u e kon baka. Gadu lobi u ala, eh, Gadu lobi u ala o. Gadu lobi u ala, Masa Gadu lobi u ala o. U alamala na Gadu meke u, Gadu lobi u ala, eh. Na wan sama de ya di Gadu á lobi o, Gadu lobi u ala, eh. Gadu lobi u ala, Gadu lobi u ala o. A taawan e luku enke Gadu moo lobi en, we na tuu ye, Gadu lobi u ala. Bika u alamala na Gadu pikin baa, Gadu lobi u ala. Gadu lobi u ala o. Gadu lobi u ala. Gadu lobi u ala, eh. Gadu lobi u ala. A u ala ya na Gadu meke u o. Gadu lobi u ala. Masa Gadu lobi u ala, eh. Gadu lobi u ala. Ai gi u nyan o, ai gi u diingi. Gadu lobi u ala. Mboi weli, eh, Gadu lobi o. Gadu lobi u ala. Ofu sama lobi, Gadu lobi. Gadu lobi u ala. Masa Gadu lobi u ala kondee. Gadu lobi u ala. Fa a be lobi u, a be o meke u. Gadu lobi u ala. A di Gadu lobi u meke a meke u o. Gadu lobi u ala. Ma taawan si enke ya de enke. A taawan e si u ya dyendee enke. Masa Gadu lobi u te baa. Ai Gadu lobi u ala na kondee. Sama de ya di Gadu á lobi o. Ai Gadu lobi u ala na kondee. Sama de ya di Gadu á lobi o. Taki dagu na patu fu boli nyanyan o. Dagu, ope ye gwe anga bosu du a i de. Dagu, yu na patu fu boli nyanyan o. Dagu, ope ye gwe anga bosu du a i de. Gadu lobi u ala, eh. Den dagu seefi Gadu lobi den. Den mula seefi Gadu lobi den. Sama de ya di Gadu á lobi. Masa Gadu meke u ala kondee. Fa a meke u o, a so a lobi u baa. Ma Masa Gadu lobi u te ya. Libi we de ya, en son sama e lei gi yu ya, den o biibi yu. Arkiman, efu bepaalde sama lei gi yu, yu á o komoto. Da mi e denki, a toli ya mi be e gi en kaba, ma mi o gi en ete wan leisi. Mi be e gi en kaba. Beendiman, Baa Beendiman be e de a wan kondee, na leti pasi mofu fu a kondee te yu o beni kon a ini. Ne na a fosi sama di yu o miti fosi i kon a ini a kondee. Beendiman. Ne paakati bali, mofu bali, taki a sama di o fende nzaw tifi. Ne mofu bali taki a sama di o fende wan nzaw tifi, arkiman, nzaw na olifant. Te i yee den taki nzaw na olifant, a so den e kai en na Afrika tu. A sama di o fende a nzaw tifi, da a o toow anga a pikin fu kownu. Arkiman, te u kon ya, bepaalde toli u e taki, u mu teke en pasi luku a ini libi. Ho, ne ala man go a onti. Baya den baya onti. Te ne wan man fende a nzaw tifi, kii a nzaw. A de ai pasa, leti fa ai bendi kon a ini a pasi. Ne baa beendiman taki, baa Lanai, baa ontiman, sai pasa? Mi yee sowan sani. A sama di fende a nzaw tifi, da a o toow anga a pikin fu kownu. Ne baa ontiman, a daarom meke fa i de ya, i mofu, na ala sani i mofu mu taki. Ne a taki, ho, we, mi abi a nzaw tifi. Di mi go kii a nzaw. Ho, ontiman taki i kii a nzaw? A taki ya. A taki, we, tyai, tyai kon mi luku. Di a oli en te kaba, di a beendiman fii taki tuutuu na a nzaw tifi, ne a lolo a doti. Ontiman, gi mi mi nzaw tifi. U kon a mi o, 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 ontiman, i fufuu mi a nzaw tifi. Ne den booko go gbururu. Ho, ne den fon ontiman gbogbo taki, eeye, fa i sa du sowan sani? Ne den teke a nzaw tifi, ne den gi beendiman. Ne paakati bali na a kondee taki, beendiman, a sama di u be e si enke lawlaw sama, a moo wisiwasiman, da a sama di beendi, ne en kii a nzaw, dus ne en o toow anga a pikin fu kownu. Oo, mofu bali, basiya bali. Ala den kownu fu den kondee e kon, bika a beendiman o toow anga a pikin fu kownu, bika ne en fende a nzaw tifi, a kii a nzaw. Nzaw na olifant, enke fa mi be taigi u. Ne den sidon bala. Pikin tyai kon. Toow, toow, tutuboo, pen, penen, penen, pen, pen, pen. Ha! Den wei a kroon gi beendiman, bika fi i toow anga kownu pikin, iseefi a kownu. Ne den prins, ne den toow gi en, seeka en moi te kaba. Ne den toow den. Ne baa ontiman sidon. Ne a taki, fa mi o du a sani ya? Ne a go na a sama di e wasi kownu, di e wooko anga kownu, ne a taki anga en. Ne a gwe a busi go seeka en sani te kaba. Ne a anga a sama di e wooko de taki. Wan dei, tu dei, dii dei, wan wiki. Kownu á man go a wensei, en bee bigi, kownu no man wensei. Den taki, we, san pasa anga kownu? Kownu e dede. Ala den konikoni dataa fu goontapu kon luku, den taki, nei, a sani di u si ya, u no man, a kownu ya u lasi en. Kownu e meke hor, kownu e baba. Beina mi kan taigi taki a hii kondee e sali, bika a be de wan lobi kownu fu den. Ala a hii kondee e sali. Taawan e kee. Ne baa ontiman kon. Ne a taki, mi sabi a deesi ya fu deesi a kownu. A kownu taki san, bika a á doo kownu. A de en wookoman fi en tyai a bosikopu go doo. Taki sowan sama sabi man deesi, kownu taki, sowan man meke a kon. Ne baa ontiman kon. Kownu taki, mi boi, san i kan du mi? A taki, kownu, mi kan deesi i. A taki, ma san na a deesi? A taki, yee no, mi o deesi i, ma i mu fende a ede fu wan beendiman. I pai o. I pai ede. We, den sama taki nei, pe fu kownu dede, da a betee a pai dede. Ne den go teke beendiman. Pe u e go anga mi, pe go anga mi, zelen, den doo beendiman ede. Ne den tyai en kon gi ontiman, taki okei. Ne ontiman go a wan gaan bigi kapa anga wataa, ne a towe a beendiman ede go a ini. Ne kownu sidon. Wan miniti, tu miniti, wan afu yuu. Brrr, kownu wensei. Brrr, den bali, ee, ontiman, ontiman, ontiman. Ontiman deesi. Brrr, kownu betee. Den sutu goni, gbin, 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 na a kondee. Kownu betee. Ontiman deesi kownu. Now san o pasa? A ontiman toow anga kownu pikin. Arkiman, a toli ya, dati wani taki, alwasi san i du onrecht, kukutu noiti e wini fu leti. Son leisi ai holi langa, luku omen ten. Son leisi yu e de a ini wan probleem, yu e denki taki Gadu, fa mi o komoto a ini, ma yu o komoto. Efu i du sani anga leti. Di den be taki, di den ligei, di den kon, di den taki a nzaw tifi na fu beendiman. Den á luku moo, den á denki moo taki a man de beendi, da fa a o go a onti fu kii nzaw, bika fu kii nzaw i mu si, i mu man waka, i mu man si. Fa wan beendiman kan kii wan nzaw? Ma te sama e koli yu, te yu á e denki moo fara, son leisi yu e denki, ma te i denki fromu, enke fa den man e fromu nownow, enke fa a bigiman ya e tyai paketi kon gi yu, a gi yu a 1000 kolu, da yu e fromu, yu á e si moo. Ziende blind. Yu e luku ma yu nái si. Yu e luku ma yu nái si, yu e si ma yu á e fusutan. Den man ya di den kon, den á kuutu leti, den á luku moo, den no akisi denseefi taki, ma fa u e kon ya? Fa wan beendiman sa kii wan olifant? Fa a sa kii wan nzaw? A daarom meke a bun fu akisi taki te wan sani pasa, u akisi useefi taki fa a kan. A sani di a sama e kon taigi mi ya na tuu? A sani di mi e si ya na tuu? Wel, a man, baa Ontiman, no be wani nitens, na soso wataa, wan wataa be sai fu deesi kownu, ma a dango a du anga a du na wisi. A teke a ede fu Beendiman poti a ini, so ma ron dati Beendiman be du wan ati sani anga en. Ne a soi Beendiman taki te donman kon koni, son leisi i denki i koni. Son leisi yu e denki i koni, yu e du enke i koni, ma na taawan, a taawan nái taigi i taki a leisi i puu, da yu e pee koniman. Den baya di lon go na a uman, den di moo lon, den á lon. Giili. Giili anga fufuu anga matantan fu sani fu nyan, meke dagu anga dii á fende a uman. Hallo? Giili anga takuu fu sani, anga matantan fu sani fu nyan. Meke i sa lon, i sa puu iseefi a ini a pina, ma i ná o puu en. Bika yu o fika i libi gi sama, meke sama daai i libi. Yu o fika iseefi gi sama fu solugu, yu o fika iseefi gi sama fu taki fi yu. Te mi e tyai den toli kon, a no zomaar mi e go teke den. Ala den toli di den gaansama be e gi a fesi, a be abi aanknopingspunt enke fa u e libi. Echt. Baa Ontiman á be abi a nzau ede fanowdu. Ma di den go, di den e ligei, den fo ontiman poti neen leti tapu. Den pina wi, puu a leti fu u na a busi, puu a u ana. A leti di u abi fu a busi u ná abi en moo. Den puu a u ana. En u á luku moo taki fa a kan. Yu nái tan ape, yu á gei mi, da fa yu kan kon tan puu sani a mi ana? Ontiman, Beendiman á go a busi. Beendiman nái go a busi fu onti. Ma da fa a kan fende nzaw tifi? Den denki de wi á denki moo. Te wan sani e kon miti wi, wi á e denki pe a komoto. Pe scenario mi be taigi u a gersi te mi kon ya, fanafu a yali ya bigin a taa yali di mi e du a programa ya, ne mi e taki scenario tapu scenario. Scenario, wi á be e biibi toch. Wi e mu e kweti. Daarom, a mevrouw fu CBB, i meke wan bun a goontapu. Te enke mi ya seefi, na omen leisi mi si. A omen leisi mi taki fi en. I kwaliteit. Ma mi e begi yu, i no meke falsi sama poli a kwaliteit di i be abi. A kwaliteit anga a nen fi i, mevrouw fu CBB, i mu tan holi en doo. Bika sama o kon poli en, yu á sabi. A moi pee di i e pee, den o kon poli en. Enke i de a ini wan boto, ne a boto e sungu, a pisi kambaa fi i di i seeka te a moi, a o sungu tu. A pisi kambaa fi i di i seeka te ai sumee switi, den o kon poli en anga den tingi sumee fu den. Den a didya sumee. Den a didya sumee fu den, den o kon poli en. Dati meke mi begi yu, du san i mu du. Du san i mu du, meke goontapu si taki a á de a yu. Bika fa mi de ya, mi lobi a mma, i kan naki a mi boo fu ati, mi sabi, mi si, mi yee, en mi meke mei. Mi á yee fu sama. Mi á yee a kranti. Mi luku anga mi eigi ain. Maar meke a wooko fi i di i du te enke now, no kon enke den taawan. Bika mi be gi wan toli taki, efu u e waka a groep, ne den e yaki gwe a osu taki ná waka a u baka, gwe a i man, a i ná abi wan a ini. Den o suku fu hali i kon a den. Den o suku fu tyai a tyobo nen di den e tyai fi i tyai en tu. Ma mi e begi i, holi i kambaa fresh. Holi i kambaa sumee switi. Fa didya sumee. Arkiman, fa wi de ya, a moo sama fu koli yu na a biibi di yu e biibi. Arkiman, fa mi sidon ya, da mi e luku a mi fesi ete. Da mi e denki baa Bookoi, Dyantiti, ne mi dda. E waka anga futu, a man di a gaan erkaman. E waka anga futu komoto a Mongo Tapu kon na a Yuma Kondee, na a EBG kerki. Da den anga Brumrijk e holi kerki samen. A dei di mi o dopu, na Brumrijk na mi peetje. Ma papa Bookoi be de ape. Da yu e akisi yuseefi tide, na a dei Jesus be taki falsi profeiti o opo. Di e tyai bali taki na den na Gadu, den na wookoman fu Gadu. Arkiman, tide u teke u ain da u luku. U luku san e pasa a ini den kerki. Mi á e kon bespreek kerkiman ya. Ma u dati, tigi o nyan i, da a wei, yu o denki anga sikapu yu e pee, ma na anga wolf den wei sikapu buba. Arkiman, da mi e denki mi gaan neef Waakzaam, papa Waakzaam. Den man dati, di a be de ne en ten. Mi ná taki a de ne en ten moo, ma a kon, den yali kon teli. Te a man de e kon, te enke now yu e si ete, da yu e si taki ya, na wan man di e dini Gadu. Na wan man di e dini Gadu. Ne en wawan. Ma tide na a dei, nownow na moni. Sama kan neem mi kwalijk. Saide u nái go holi dienst, kampanya na pe den Ingii de anda? Saide u ái go holi kampanya a den pina dorp? Nownow te yu e holi kampanya, na omen moni i tyai kon a ini. Na omen falita i tyai kon a ini. Na omen falita i tyai kon a ini. Nownow na moni, money make business. A dati, ne omen sama mi abi. Puu taa sama keliki, puu kon poti a fi yu. Bika i mu abi, te yu abi furu sama, da yu abi furu moni. Gadu, u mu e lei, Gadu be taki goontapu o kaba. En Gadu seefi taki ná ala sama di e kon bali Jesesi, Here, Here, Here. Fa mi de ya, mi nái oordeel sama. Ma te mi kaba taki, efu i wani spreek mi tegen, da i go taampu fesi a sipikii. Voorganger, pastor, go taampu, da i luku iseefi, da i holi a Beibel, da i luku iseefi. Da i akisi taki efu a sani di a baya de taki na tuu. Efu a no tuu, amen. Efu a no tuu, amen. Ma efu na tuu, i mu go a i kindi, da i begi i Gadu. Bon, dati i fal. A fal di yu o fal o bigi. Bika na Gadu yu e dini. A fal di yu o fadon, ná mi e du. Fa mi de ya, mi nái kon pee schijnheilig gi sama. Ma fi yu e weise, i mu luku den sani di e komoto a ini i mofu. Efu na singi yu e singi komoto a ini i mofu, wan pastor. Efu a sani de e seigi sama. Son leisi yu e denki yu e seigi sama. Son leisi yu e opo yu ana poti a sama ede a kai, ma san towe en? Da a sani ya, sama yee en. Teke en, da i go taampu a fesi sipikii, da i ondoosuku iseefi. Efu ná tuu, amen. Ma efu na tuu, go a i kindi. Go suku, go akisi Gadu vergiffenis. Bika a fal di yu o fal, a no bun, a no moi. Go akisi Gadu vergiffenis. Arkiman, fa u de ya, efu famii lei gi i, efu man lei gi i, efu pikin lei gi i, den kai i wisiman, i ná o komoto. Arkiman, da mi e denki wan sani be pasa a ini Brazilië. U go suku en. Wan president, Fernando Collor de Mello, a 36 president fu Brazilië. Chic, dynamiek, verander kondee. Kon aan de macht. Suku regel sani a Brazilië. Ne en eigi baala lei gi en. Konku en. Mokisi sani. A ini wan corrupt story. En eigi baala. Na a sani de meke a president de, na 2 yali nomo a sidon. A be abi fu saka. Arkiman, yu baala. Daarom meke fa u de ya, i mu luku. Efu i baala lei gi yu, efu i famii lei gi yu, arkiman, taanga fi i komoto. Daarom meke i mu e luku, da i teke i luku, da i luku anga sama. Ná ala wetiman na i feyanti, ma ná ala baakaman na i mati. Ná ala busikondee sama. Ná ala Saamaka, baaka buba, Okanisi, Saamaka, busikondee sama na i mati. Ná ala a i mati. Son leisi ai du sani anga a sama, ma a lobi yu. Mi taigi u kaba. Efu wan sama e buuse i, ne a nái si i, a ná o du sani anga i. Ne efu a lobi yu, ne a nái si i, a ná o du sani anga i. Na meke i no mu libi fu didibii ati boo a yu. I no mu libi fu didibii ati boo a yu. Arkiman, anga disi wo tapu. U be de a internaat, ne wan baya gi u wan toli. Taki en pai, wan pai fi en, wan mai teke en pai tyai, den go siibi a busi, a goon. Ne neti, ne a mai opo, ne a go fu go suwa anga a pai, taki a pai mu go ne en. A pai taki mi á man du a sani ya, mai. Mi á man du en. Ne a mai, i sabi fa den e meke kampu a sikin sikin pasi. Ne a mai piiti ala en koosi, ne a bali, ne a waka go na a taa kampu. Ne a taki en pai tyai uman fasi ne en. San mi, a toli di mi e taigi yu ya na tuu toli. En pai tyai uman fasi ne en. Ne den taki a sani wooko, di den kon a ganda, a boi sitee ete, a boi anga a uman be abi fu paati. A mai de poli a uman libi. A de a yu. San mi wani akisi yu, efu i be de a pai, san i be o du? A pai no go ne en mai, ma efu i be de a pai, san i be o du? Dati fika gi yu anga yu ati. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi u en a seefi yuu, a seefi dei. Bye bye. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.